Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-ona rimchaksoa, anga Alicia A. Sangma, na·simangna da·alni koborangko parakatenga. Katta bichongrang. Chang 37-gipa Badminton Championship-ko Turao ong·ata. CCS chang 19-gipa Foundation Day-ko manianga. Civil Subdivision-ko Chokpoto a·bachengatna am·enga. Chu·gimikgipa koborang. Chang 37-gipa Meghalaya State Badminton Championship 2022-ko Meghalaya State Badminton Association-ni dakchakanichi Tura Badminton Association-ni Turao ong·atangaha. Ia kal·susaaniko 21 tarikoni a·bachengate 24 tarikona bon·atangaha. Ia kal·susaaniko bilsi 27-ni ja·man gnigipa changna Turao ong·atna man·ani aro a·dokna kusi ong·ani ong·a ine Skotong Minister namen kusi ong·bee parakatangaha. Ia kal·susaanio chegiparangna bon·kamgipa salo award-rangko Skotong Minister on·angaha. College of Community Science-ni chang 19-gipa Foundation Day aro Annual College Week-ko manianio Skotong Minister bakko ra·angaha. Unbaksa bakko ra·anggipa Turani MP Agatha Sangma, Imphal CAU-ni Vice Chancellor Dr. Anupam Mishra, College of Community Science-ni Dr. Jyoti V. Vastrad, West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembe aro gipinrang ong·a. Ia manianiko 24 tariko Tura District Auditorium-o maniangaha. College of Community Science angni pagipa Purno Sangmani gamchatgipa mingsa gam ong·a. Ia college pilak chadamberangna bang·a skidapanirangko aro namdapataniko ra·bae on·an baksa wilwilao donggipa manderangnaba namgniko ra·baenga ine Skotong Minister aganangaha. Ia manianio Agatha Sangma Annual College Week-ko nambate dakgipa house aro performer-rangna boksisrangko on·angaha. Skotong Minister Shri Conrad K. Sangma Civil Subdivision-ko Chokpot South Garo Hills District-ko a·bachengatna am·aniko parakatanga. 24 tariko Skotong Minister Chokpotchi re·ange Civil Subdivision Office-ko rikatna am·gipao pangchakani ro·ongko songe donanga. Uako rikatna komibeoba tangka kror 4-ni gita nanggen ine Skotong Minister parakatangaha aro 12 mile Chokpot ramako namdapatanina aro apalbatna tangka kror 50-ni gita chamata. Williamnagar-ni MLA Marcuise Marak, South Garo Hills-ni MLA Rakkam Sangma ia program ong·atgipao bakko ra·anga. Ian da·alna koborang ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela.